Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаха ҳастудиахь ааԥхьара раҳҭеит ааигәа ахҵәара иақәшәаз Кавказ ажәларқәа ргәалашәара амш иалахәыз, Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз, Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр актиорцәа. Хәылбзиақәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Иахьынӡаздыруа, сынтәа раԥхьаӡа акәны ауп аԥсуа драматә театр атруппа Ҭырқәтәылаҟа ицартә еиԥш алшара шроуз амҳаџьырқәа ргәалашәара амш азы. Исҭахуп иаҳзеиҭашәҳәарц уахь шәцара шыҟалаз атәы. Даараӡа акрааҵуан, аиаша азыҳәан, уи сынтәа мацара акәӡам, иара аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху Ҭырқәтәыла ҳџьынџьуаа рҿы аспектакль аманы ицаны, имцаӡацызт. Имцаӡацызт, зынӡа имцаӡацызт. Амала агәаҳәара дуӡӡа ыҟан, убра ҳцаны спектакльк дырбара, ҳџьынџьуаа дареи ҳареи ҳаигәныҩуа ҳаналага, дара уа нас имаҷымкәа ишыҟоу, ицәгьамкәангьы ишыҟоу, дареи ҳареи ҳаигәныҩуа ҳаналага, убра ицаны спектакльк адырбара агәаҳәара ыҟан, убри акәымзар зынӡа ҳамцаӡацызт. Уажәы иалшеит абас. Сынтәа убри аҭагылазаашьа ҟалеит, еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Рушьбеи Смыр иҩымҭа апоема «Семра» ҳәа иҟоуп. Убри аԥсуа театр иқәнаргылеит, литературатә композициа ҳәа иазуҳәар ауеит аспектакль. Убри агәаҳәара цәырҵит, нас уа иара абра премиера анҳамаз Ҭырқәтәылантәгьы иааны иҟаз ҳџьынџьуаагьы иақәшәақәаз ыҟоуп, абриоуп азыҳәан даргьы ирызцәырҵит агәаҳәара, ҳаргьы ҳазцәырҵит агәаҳәара, уаанӡагьы усгьы уа спектакльк ганы идҳарбандаз ҳәа уҩыза агәаҳәарақәа иҳамаз зегьы еиқәшәан, иҳаӡбеит, убри убра иганы идырбазар цәгьамызт ҳәа, иаҳгап ҳәа. Уи инашьҭыхны иҟалеит даҽа хҭыскгьы, Самсон Ҷанба ихьӡ зху атеатр аҿы абри «Амҳаџьыр» ҳәа Самсон Ҷанба ихаҭа ииҩыз апиеса иалхны, дара амҳаџьыраа, урҭ ҳџьынџьуаа убрахь инхо ргәаҟра, рахгара, ауадаҩрақәа, арыцҳарақәа изықәшәаз зегьы атәы зҳәоз апиеса, иқәҳаргылеит аспектакль. Аспектакльгьы цәгьамкәа иалҵит, ибзианы иалҵит. Уажәы нас ас агәаҳәарақәа анеиқәшәа, ари зегьы аныҟала иҳаӡбеит, рыҩбагьы еицҵаны иганы убра идҳарбап ҳәа. Атеатр ахадарагьы, акультуратә министр ахадарагьы, зегьы абас рҳәо еиқәшәеит. Аха шьҭа иарбан мшыз алхтәын. Ара нас ҳара Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа, ижәдыруеит, есышықәса имҩаԥыргоит, абри ахҵәара зықәшәаз Кавказ инхо ҳажәларқәа зегьы убра иҟоу иазгәарҭоит абри амш. Убри амш иақәҳаршәарц ҳаӡбеит. Ахҵәара иақәшәаз ҳџьынџьуаа ахьыӡхыҵыз Кефкен агаҿа аҟны ауп. Убраҟа ауп иара ахәылԥазгьы ахьымҩаԥысуаз, шәаргьы алшара ахьшәымаз аспектакли атеатралтә композициеи дырбара. Ишԥарыдыркылеи ахәаԥшцәа? Шәара иаҳа аҭакԥхықәра ду шәыдызма актиорцәа убри аҽны абарҭ аспектакльқәа аныдшәырбоз? Шәаҳзалацәажәар сҭахын. Аиаша ҳҳәарами, иара ҳахьеибабаз, уи ҳгәы иаахәаны, ҳашьцәа гәакьақәа есымша ҳазцрымҵыцыз, есымша иҳацыз, дареи ҳареи ҳаибабазшәа абас ауп ҳшеибабаз, уи угәы иахәартә иҟан. Аха егьирахь даара иуадаҩӡан, даара иуадаҩӡан, избан акәзар, иара ахҭыс зызкызи, нас иара иахьыӡхыргаз аҭыԥи, нас изықәшәақәази зегьы уа ианааидухәыцлак, иара аҭыԥ зеиԥшраз ианааидухәыцлак, абри, ишԥасҳәари, жәларык ааидкыланы инаганы абас, аԥсуаа ирымҳәои, атыша дук ҳәа, тыша дук аҿы џьара афатә ахьаҟам, жәтә ахьаҟам, ԥсҭазаара ахьаҟам инаганы иҭарыжьыз, ирхыргаз агәаҟрақәа уанрызхәыцлак, даараӡа, даараӡа угәы унархьуан. Уа иҟан нас аҷкәынцәа еиҭазҳәоз, ҳара ҳабдуцәа абра ианаарга, абни ӡхыргар рҭахын, аха уа нас мап ацәыркит, избан акәзар, уа хәыҷык ауаа иааигәаны инхозаарын. Арҭ нас амшын иахьхыз, иахьгәаҟуаз, ачымазцәа ҟалеит, амла иакуаз ҟалеит, нас иԥсқәаз ҟалеит, арахь инхазгьы агәабзиара рыцәмаҷны егьины азыҳәаны, ус рҳәазаап, ус рыӡбазаап, абрахь зынӡа уи иахьикьымсуа, зынӡа ԥсҭазаара ахьаҟам ҭыԥк ахь иганы, иҵегь инаскьаганы убра џьара иӡхаҳгап ҳәа ус рыӡбан, уа аԥсҭазаара ахьаҟаз иӡхымгаӡакәа, зынӡа аԥсҭазаара ахьаҟамыз абас иҭыргьежьааны иҟоуп нас уа аҭыԥқәа, унықәԥшыргьы даара ус, уа аангылара акәым, уацәшәартә иахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы, абарҭ иахьнанагаз аҭыԥқәа, абрахь иаарган, абри изықәшәаз егьи ҳәа, нас дареи ҳареи ҳахьеицәажәозоума, иара аҭыԥ ахьаҳбазоума, даара ихьанҭаз ҭагылазаашьан, даараӡа ихьанҭаз ҭагылазаашьан уи абара. Нас уа иҟоуп аҳаԥқәа акымкәа, ҩбамкәа, абра иангәаҟ, иаахьҭа иаанакылан, мамзаргьы даҽакы ԥсҭазаашьа хкык ҳзыҟаҵозар ҳәа иахьхәыҵалаз, нас изықәшәақәаз ргәаҟрақәа ахаҳә аҿы иӷьӷьаны анбанқәа рыла ишанырҵоз, урҭ анбанқәагьы еиуеиԥшым нбанқәоуп. Абарҭ зегьы анубалак, убра инанагаз ргәаҟра зегьы инарҵауланы уаназхәыцлак, убысҟантәи аамҭахь уанаганы рыҵәаабжьоума, рыҳәҳәабжьоума, рҵәыуабжьоума угәы иқәҩуашәа иҟалоит. Иара уброуп ҳара абрантәи иаҳгаз аспектакльқәагьы адырбара ахьақәҳкыз, иахьҳақәшәазгьы. Иааинырслан иҟаҵаз асценаҿы. Нас иара убри аҭыԥ аҟынтәи ауп убра, нас, убри агәалашәара назгәарҭо, убра ашәҭқәа еизганы, убра амшын ихырҵо, абарҭ ргәалашәара иазкны ахьӡала. Ҳаргьы убра ҳақәгылон. Ҳақәгылон, аиаша азыҳәан, убри, нас, иара аспектакль аҿы зегь егьа ус иҟазаргьы, џьара шьақәгылашьак ыҟоуп, акы еиҿартәуп, иара ахатә сиужет амоуп. Убырҭқәа зегьы угәы меиҭаԥакәа, угәы, иара ишахәҭоу иааурԥшырц азыҳәаны, аԥхьаӡа актиорцәа зегьы иаалаган абри зегьы ҩнуҵҟала ирхыргеит. Ирхыргеит, уашьҭан асцена ишықәгылоу, ани ахьанҭара ирықәыӷәӷәоз асцена ишықәгылоу иара иҟаҵатәыз хәыҷык иахнамгарц азыҳәан. Ирхыргеит убри зегьы азхәыцны. Убри аамышьҭахь ауп нас аспектакль ихәмартә еиԥш аҭагылазаашьа анроу, мамзар ус угәы рҭынчны, ирхыргазгьы уазхәыцуа, угәы рҭынчны узаанхаӡом. Нас иааинырслан ақәгыларҭа ҟамҵаргьы, иара ахаҭа, нас, иармҳәои, адекорациа ҳәа, мамзаргьы ахәмарҭа аҭыԥ ҳәа, иара акгьы ҟарымҵаӡакәан, иара ус ахаҭа иҟаз аҭыԥ аҿы нас уа аҳаԥқәа рҿаԥшуагьы, иахьгәаҟуаз рҿаԥшуа, ас даара, иара ирхыргаз агәаҟра ахаҭа, иара убра ухаҭа уҽатәны ухәмаруазаргьы урҭ убас иуадаҩын, иара аҵакгьы злауадаҩу, злахьанҭоу ала убри аспектакльқәа зызкыз иаҳгаз. Актиорцәа зегь хаҭала ирнырит имҩаԥысуаз ахҭыс ирбаратәы иҟан уа, ҳаргьы ҳҭыхратә гәыԥгьы иҳаман алшара Ҭырқәтәыла ацара, иаҳбон ауааԥсыра ремоциақәа шырацәахаз, рылаӷырӡқәа шырзаанымкылоз. Сызҵаара, Даур, шәара ишәзырхоит, абри Рушьбеи Смыр, Аԥсны жәлар рпоет, ипоема иалхны иқәыргылоу Семра, шәара ароль хада анынашәыгӡон, убраҵәҟьа лара лхаҭагьы иахьа Семра захьӡу лхаҭа Ҭырқәтәыла дынхоит, уигьы далахәын ахәылԥаз. Шәара абри, убри ароль анынашәыгӡоз ишәыдыз аҭакԥхықәра иаҳа иҳаракызма, иаҳҳәап, Аԥсны, иаҳа уара ухатә сценаҿ унықәгыло даҽакалоуп, ари иара атематикагьы даҽакала ишыҟаз ала, иара изызкызгьы, шәаҳзалацәажә маҷк абри ишәнырыз. Иҭабуп. Ҳәарада, уи уҩны уаныҟоу, уҭышәынтәа уаныҟоуп, уи даҽакала иҟоуп, ахатә сценаҿы, ҳәарада, ахәмарра ианакәызаалак иаҳа даҽакала иҟоуп, аха ара иҟалаз убри ауп, нас ҳнеины ҳахьахәмарыз, убра Сасырбеи ишиҳәаз еиԥш, иааинырслан иҟаҵаз асцена, иагхаз, иҩбахаз, уажәы асценаҿ уа алашара шьақәдыргылоит, уа абжьы шьақәдыргылоит, уа рызегь дасу рҭыԥқәа рҿы иҟоуп. Ҳа ҳахьықәгылаз, ҳахьыхәмаруаз алашарагьы аҽынлатәи алашара акәын иҟаз, абжьгьы нас, открытое пространство рымҳәои, адәаҿы ҳахәмаруеит. Ауаа ршьапы иқәгыланы, нас уа зқьҩык инареиҳаны уа иҟан, ршьапы иқәгыланы иахәаԥшуеит, аԥслымӡ илагылан, нас, Сырбеи, угәалашәозар бзианы, аԥша ақәылт, аҷыхь ақәылт. Шьымҭан ҳаннеи, амшцәгьа бааԥс ҟалеит. Абри дара рҟны ус ихшаны иҟоуп, асааҭ 3 рзы иалагоит, нас уа асабицәа рнышәынҭрақәа ҩаскьак џьара иҟоуп, раԥхьа уа ицоит, уа еизоит, рызегьы асабицәа рнышәынҭраҿы ргәаладыршәоит, нас асааҭ 3 рзы ара аҟәараҿы иахьхыҵыз илбаауеит. Изхысҳәаауа, шьымҭанатә амшцәгьа бааԥс ҟалеит, амни аусқәа русқәа рышҟа иннеиуаз, амшгьы иааилган, ҳаргьы ҳахәмарратәы ауаагьы мбааӡӡакәа игыланы иахәаԥшратәы ахәылбыҽха зегьы инаилгоз еиҭагьы амшцәгьа. Еиҭа иалагеит. Ааи. Амшгьы ҳацҵәуоит, иҳәеит Рушьбеи Смыр, Даур, амшгьы ҳацҵәуоит, иҳәеит, умҵәуогьы иҟаӡамызт. Егьи, а Семра аганахьала нас, ҵыԥх амза 21 азы Аԥсуа театр аҿы, нас, иара абри амҳаџьырцәа рымш агәалашәара иазкны Аԥсуа театр аҿы ҳахәмарт Семра. Убасҟан ҳдиаспора аҟынтә иҟақәаз абри ҳаԥхьаҟа иаҳзааиуа амза 21 азы Ҭырқәтәыла иаҳгароуп ҳәа убасҟан ажәалагала ҟарҵеит шықәсык аԥхьа. Нас акультура министрра, атеатр анапхгара, уи ацәажәарақәагьы ҟалеит, уа спонсорк дырԥшаан, ацәажәарагьы рызегьы ирымҷыдароу, иара ҳкультура министрреи, ҳтеатр ахадареи, ҳактиорцәеи, иааидгылаз зегьы сгәы иаанагоит, иҳалшеит ҳәа ҳџьынџьуаа рҭоурых арзеиҭаҳәара. Иара амҳаџьыр Самсон Ҷанба итәы уи амҳаџьыр иазкуп, Рушьбеи ипоема Семра, уи аԥсуаа рҭоурых зегьы ҳәоит. Амҳаџьырра амацара акәӡам, рҭоурых зегьы ҳәоит. Абри раԥхьа инықәҳаргылоз, зқьи шәиԥшьыни жәахазы Ҭырқәтәыла дахьыҟаз длабадырт Семра Рушьбеи. Длабадырит, убри аамышьҭахь еицәыӡит, лара дахьынхоз дахыҵын, ҽаџьара нхара дцан, еицәыӡит. Нас абри апоема иҩит, апоема аниҩ, Мадина Аргәынԥҳа агәаҳәара аалырԥшит, уара абри абас иҟасҵар исҭаху лҳәан. Ҭаҳцәашәала ҳаидтәалан лареи сареи абри луадаҿы, уброуп абри асценаҿы мчыбжьык аҟароуп арепетициақәа анҳамаз. Изхысҳәаауа, иҭыҵраны ианыҟаз апремиеразы, Шәарах Жьиба ҳактиор дҳамоуп, длышьҭалан диԥшааит Семра. Нас Рушьбеи деицәыӡ, дахьыҟаз издырӡомызт, длышьҭалан диԥшаан, нас ара иҟаз ҳашьцәа ҳџьынџьуаа рыла даартә иҟаиҵеит. Апремиера анҳамаз дааит, уажәы Ҭырқәтәыла ҳанықәгылазгьы днеит. Иуҭахы-иуҭахым ухәыжьы ргылоит. Иара баша уаԥхьозаргьы ухәыжьы ргылоит. Избанзар, абри ҳгәахьқәа, ҳгәалақәа, ҳҭоурых, ҳазхысхьоу, ҳмилаҭ зегьы зхысхьоу, ҳажәлар зегьы зхысхьоу ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа иҳәоит. Лара, Семра, ишәымазма алшара атеатр актиорцәеи лареи шәеицәажәартә еиԥш, ишәалҳәеи, дызҵааи еиҳарак нас? Ҳаицәажәартә еиԥш уи, нас рыцҳарас иҟалаз, ҭырџьманда аԥсшәа хәҷык илцәуадаҩуп. Егьи абжьара, нас лара Семра лымацара лакәым, дара ҳџьынџьуаа зегьы иблот, ргәы блот, зегьы ирызҵаауа, зегьы еилыркаар рҭахуп. Уара иутәу ҳәа иҟами, уара иутәу. Хьаа ду рымоуп, хьаа ду рымоуп арахь ахынҳәра азыҳәан акы, ҩба хьаа ду рымоуп, аха аҭагылазаашьақәагьы ирызхәыцлатәуп. Ара зны-зынла ус ргәы иаанагоит, нас арҭ ираҳазар анцәа иџьшьоуп, уажәшьҭа зегьы нарыҽеидкыланы арахь иаарауеи, ахьаа рымам акәымзар ҳәа згәы иаанагозар дыҟоу сыздыруам, аха егьыс ахьаа рымаҵәҟьоуп иаахҵәаны, аха аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, арҭ рабдуцәа роуп уахь иагаз, уа даҽакала иҭышәынтәалеит, уа иуадаҩхеит рышьақәгылара, ианшьақәгыла ашьҭахьгьы, иахьынӡашьақәгылаз аамышьҭахьгьы, иаҳаҳаит ҳәа иаразнак арахь иуадаҩуп, амала ахьаа ду рымоуп, лара акырынтә дааины, нас иара апоемаҿгьы иҟоуп убри, апоемаҿгьы иҟоуп, сабаанагеи, сызусҭада сара, абас сабдуцәа рзыҳәан абас рҳәоит, егьи ҳәа азҵаара аҟынтә иҿиаз, ииз ҩымҭоуп иара. Лызҵаарақәа рҭак. Аиеи. Аха абарҭ рҭак, сара сгәы иаанагоит, Рушьбеи Смыр ибзиаӡаны иҟаиҵеит, арҭ рҭак зегьы ахьлаҳаз, лара лгәы ҭыӷьӷьа дзышьҭаз рҭак зегьы ахьлаҳаз, иахьылбаз, ҵыхәаԥҵәара амаӡамкәа, дааины иҭабупгьы лҳәеит, егьҳадылныҳәалеит, ари нахыстәи аибабаразгьы. Нас абри Сырбеи ианиҳәа иазгәасҭар сҭахуп, иахәаԥшуаз рацәаҩын, алаӷырӡгьы ҟалеит, зегьы. Убас рҳәеит, абри нас ақыҭақәа ыҟоуп, уа ирацәаны аԥсуа қыҭақәа, шамахамзар, абри издыруан аӡә дымцозар, нас ҳаҷкәынцәагьы цеит ақыҭақәа рҿы. Аижәлантәқәа иаан аҷкәынцәа ирыманы ицеит. Изхысҳәаауа, абас агәаҳәара аадырԥшит, абри иаажәгақәаз аспектакльқәа рыҩбагьы қыҭацыԥхьаӡа инаганы идырбатәуп. Аи, уи ԥсыхәа амазар ҳәа, ԥсыхәа амазар, абас шаҟа ибзиахоз ирбандаз, ираҳандаз, иҵегь иааигәаны ирбандаз ҳәа. Аиашазы, уи ахәылԥаз иалахәыз рхыԥхьаӡара рацәан, аха еиҳарак аԥсуа бызшәа ззеилымкаауаз рацәаҩын, иубаратәы иҟан, ишеиҭаргоз, анаҩс ишырныруаз, ақыҭақәа рахь иаҳа иахьынӡаҳдыруала, иаҳа ирацәаҩуп уа инхо. Нас адгылара арҭома, шәышԥазхәыци, ара шәанааи ишәҳәама, абри ахшыҩҵак иахырҳәааи? Адгылара арахьтәиқәа рганахьала уи иаҳәара аҭахума, адгылара арымҭакәа, аха уахьгьы уи дара ргәаҭахроуп, ишԥарҭахым, аха ҳара абрантәи ҳанцозгьы, абыржәы ҳанцоз, иҭабуп ҳәа зегьы рзыҳәан ажәа заарыцҳаз уиоуп. Абра дара, нас ари ацара арагьы хәыҷык ахарџь амоуп. Абри зегьы ҳа ҳҳәынҭқарра ахарџьала, ҳтеатр ахарџьала, акультура аминистрра ахарџьала абрахь ауп, акәымзар даҽа уадаҩрак дара алаҳамҵаӡеит. Уа дара ирымаз ауадаҩра, ирхыргахьоу ауадаҩра рызхоит, уа еиҿыркаауа ауадаҩрақәа, аиҿкаарагьы уигьы нас уадаҩрақәак ацуп. Уи рызхоит аҳәан, ҳара абри-убри иаҳзеиԥшу агәаларшәара зҿы ацхыраара алагалак аҳасабала, дара зыҟаразалак харџьк рымҭаӡакәаны, убас ҳцаны ауп ишыдҳарбаз. Ҳәара аҭахума, иарҭоит арахьтәиқәа адгылара, аха егьырҭ алшарақәа ртәы аганахьала уи нас алшара ҟаланы иҟалозар, мап ацәыркрым ҳәа сгәаанагароуп. Ишдыру еиԥш, Роман, шәара ишәызсырхар сҭахуп ари азҵаара, ишдыру еиԥш, хыԥхьаӡара рацәала аԥсуаа ҳдиаспора ахьынхо ҳәа иԥхьаӡо Ҭырқәтәылоуп. Аԥсныҟа иааны инхахьоу, аҳәынҭқарра ацхыраара рыҭаны зшьапы иқәгылахьоу аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара маҷым, аха ари шәара шәгәаанагарак алоуп ишсаҳарц шысҭаху, иҟаҵатәу иаҭа аҿар радыԥхьаларазы. Иҭабуп абри азҵаара азын, избанзар ари ҳара хықәкыла ҳара ҳхьаа мацара акәӡам, ҳмилаҭ рпроблемоуп, ҳмилаҭ рхьаауп, жәларк, ԥсуа милаҭк ракәны, аҳәынҭқарра змоу, иӷәӷәоу, аӷьараҳәа зшьапы иқәгылоу жәларны ҳҟаларц азыҳәан, хымԥада иаҭахуп, Ҭырқәтәылоума, Сириоума, Иорданиоума, Египетоума, иахьакәзаалак адунеи иалаԥсоу аԥсуа жәлар абрахь ихьаԥшыртә еиԥш, ргәыблыра абрахь иҵасыртә еиԥш, амҩа ҳара иҟаҳҵароуп, амҩахәасҭа алаҳтыроуп. Убри амҩахәасҭа политикалагьы, ҳәарада, аус бзиа иаҿуп, ицо-иаауа ирацәажәоит, еибаԥшаауеит, егьоит, уи ԥхьатәи еибадыргауп. Политикатә аганахьала аҭагылазаашьақәа ианакәзаалак иаҳа хәҷык хшыҩла иазнеиуеит ари апроблема. Абри ҟазарыла аицәажәара, ҟазарыла аицәажәара, ари цәаныррала, гәыла аицәажәара ашҟа ииасуеит. Абри гәыла аицәажәараҿы агәыблыра иаҳа иԥтуеит, иаҳа иҵысуеит. Ауаа, абарҭ уажә сара агәра ганы сыҟоуп, са срыцӡамызт, аха агәра ганы сыҟоуп. Абарҭ ааижьҭеи рхәыцра, рхьаагара, ргәы ишҭагьежьуа убра иахәаԥшыз, избаз, изаҳаз ауаа. Абри иумаҵанакуеит. Абас ала ауаҩԥсы есышықәса знык адамхаргьы, абри еиԥш ҳмилаҭ хашҭшьа зқәым ахҭыс бааԥс иҟалаз агәалашәара аҽны, амҳаџьырра, ҳажәлар убра инеины, убра амшын аԥаҩаҿ ианынҵәоз, абри ахҭыс хашҭра зқәым ргәаларшәараҿы иандырхынҳәуа, абрантәи инеизгьы, абрантәи ихьаазго шьоук шыҟоугьы, ирыцгәырӷьо, ирыцгәырӷьо, ирыцгәалашәара зырҵысуа, ирыцны убра ирывагылоу ауаа аныҟалалак, уи зынӡа даҽа цәаныррак, даҽа хәыцрак рнаҭоит, убри ауп абрахь иахьаанарԥшуазаргьы, ҳҿарацәагьы ахьаазырԥшуа, агьи, сбызшәа сҵандаз, сыԥсадгьыл збандаз, сыжәлар Аԥсны инхаз срылаԥшындаз ҳәа иҿоу ауаҩы дхәыцуа дҟазҵоз зегь раԥхьагьы аҟазароуп ҳәа сгәы иаанагоит, абри лабҿаба уаҩы иибо, ицәа ианыруа. Иулымшо акгьы ыҟаӡам, агәаҭахра ӷәӷәа анҵыслак. Уи нас аԥсҭазаараҿы еилкаау усуп. Агәаҭахра, агәаҭахра ӷәӷәа ҵысырц азыҳәаны, гәыла-ԥсыла дареи ҳареи излауала ҳаизааигәахароуп. Излауала. Уи аҟазара ҳхы иаҳархәароуп, аибабара ҳхы иаҳархәароуп, аилибакаара ҳхы иаҳархәароуп, зегь рыла шаҟа ҳаилибакаауа аҟара, агьырахь нас убри иҵаулаӡаны агәаҭахра аниоулак, агәаҭахра, хьаҳәа-ԥаҳәада, ара хымԥада са саҭахуп, ара хымԥада са сырҭахуп ҳәа абас игәы иаанаго, деилшылкаахо анидырлак, данеизааигәаӡахалак ауаҩы, ари алшарақәагьы рыԥшаауеит. Алшарақәагьы рыԥшаауеит, даҽа ҭагылазаашьақәакгьы рыҩсшьа иақәшәоит. Ари ианцоз зынӡа ҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Ианцоз, ианцоз изымгара дамҵо, инаганы, зынӡа бызҳәара иқәдыртәеит. Аха агәаҭахра арахь еиҭахынҳәра азыҳәан, ироурц азыҳәан, дареи ҳареи ара рыбжак абра ҳшыҟоу, рашьцәа гәакьақәа абра ҳшыҟоу, доуҳалагьы, гәылагьы, ԥсылагьы зегь рыла ҳаизааигәоу абри иҵаулаӡаны ирнырроуп. Уи рныртә еиԥш аҟаҵара азыҳәан иаҭахуп иҵегь лассы-лассы еибабара, иҵегь ҳагәҭыхақәа реибаҳәара. Аспектакль дшәырбаанӡа шәара ишәыман алшара, Ҭырқәтәыла иаԥҵоу аԥсуа ҟазара мырӡразы акәашаратә коллективқәа аԥҵоуп. Аконцертгьы шәалахәын, уи акәашаратә ансамбль Редада аконцерт акәын. Ишԥашәыдышәкылеи, ишԥажәбеи, нас иаҳзеиҭашәҳәа? Абра Аҟәатәи ҳфилармониаҿы ҳахәаԥшцәа ҳрылатәаны аконцерт ҳахәаԥшуазшәа, абас акәын ишыҟаз атмосфера. Дара асцена иқәыз ҳартистцәа рхымҩаԥгашьагьы, ҳартистцәа ҳәа изҿу уатәи ҳартистцәа рхымҩаԥгашьагьы уатәи, нас уа дара еиҿыркааз аконцерт дара рымчала иҟарҵеит. Ҳара ҳакәашаҩцәа абратәиқәа убра икәашозшәа, убри гәыла, ԥсыла, шьала, дала, ҟазшьала, уи зегьы абра Аҟәатәи ҳфилармониаҿы ҳтәаны ҳахәаԥшуазшәа, ҳзал аҿы ҳахәаԥшцәа ҳрылатәазшәа, абас акәын ацәанырра, агәаанагара ишуныруаз, ишуныруаз. Избан акәзар, убри аара гәыла-ԥсыла еизааигәан, нас ауаҩы акы еиҿикаауам асценаҿы, аԥсҭазаараҿы акы далацәажәом, мамзаргьы абри асценаҿы иҟоу ауаҩы ахәаԥшҩы идикылома, реигәныҩшьа, реигәныҩшьа, џьара изаҟаразаалак акала излеиԥшумтәышаз акы ыҟаӡамызт. Ҳаргьы Еиҳараӡак, еиҳараӡак аԥсуа икәала, аԥсуа ихымҩаԥгашьа сценаҿы аума? Абарҭ рызегьы имырӡӡакәа, тәым ҳәынҭқарраҿы џьара егьа иуадаҩзаргьы, егьа ирцәыуадаҩзаргьы, ирцәыцәгьазаргьы, ани дара ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳдоуҳатә беиароуп ҳәа иаӡбаны, уи нас иҟалап ҳара ара маҷк ҳалашьцылазар ҳакәашарақәа, ҳашәаҳәарақәа, аха абанс еиԥш аҭыԥқәа рҿы, абанс еиԥш урылагаланы, урацәажәаны, нас абри зегьы еиқәырханы имырӡӡакәа иааргоит ҳәа, еиҳагьы угәарԥшаауеит. Уа ҳаҷкәынцәа маҷк згәы ԥшаақәазгьы ҟалеит, алаӷырӡгьы казԥсаз ҟалеит. Изхысҳәаауа, уи хәҷыӡак баша жәала аҳәара уадаҩзар ҟалап. Ҭырқәтәыла шәцара ҵакык аман, аха абри актиорцәа шәзы лассы-лассы гастрольқәа шәыманы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа шәырҭаара актиор изы иҩаӡара ҳаранакуама, изымдыруа ҿыц аликаауама, маҷк шәалацәажәар сҭахын. Аҭахума? Уи акырӡа аҵанакуеит, акырӡа аҵанакуеит. Еиҳараӡак уи, нас, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рахь ацарагьы аумаӡа аҵанакуеит, избан акәзар иубоит, иуаҳауеит, ауаҩы амци аиҵабырги ҳәа рымҳәо, еиҳа иарбану, улымҳа иаҳауеиҵкьыс убла иабо ҳәа. Уи зегьы убоит акы, ҩба, уара уҟазаара, актиорк иаҳасабала идеиак амҩаԥгара азыҳәан уҟазаара аҵакык шьҭнахуеит. Уи аҵак шаҟа ишьҭнахыз уныруа аҟара, уара иҵегьы акы аҟаҵара угәаҳәо уҟанаҵоит. Ииашоу акы алгара, ииашоу акы аарԥшра, ииашоу акы аҳәара, избан акәзар уи џьара ишаҭаху, ԥсҭазаарак ишаҭаху, уи зегьы удыруеит азыҳәан уи аумаӡа аҵанакуеит. Са сҳәара аҭахума? Сара сзыҳәан шәазҵаауазар, иарбанзаалакгьы гастрольума, џьара тәым џьара ақәгылароума, актиор изыҳәан ианакәызаалакгьы иԥышәароуп. Избанзар аплощадкақәа иахьабалакгьы еиԥшӡам, џьара ахәаԥшыҩцәа еиԥшӡам, урҭ рыԥсҭазаашьақәа хазуп, рдунеихәаԥшышьа хазуп. Иаҳҳәап, уажә ҳара ҳаԥсуа хәаԥшцәа иҟалап даҽа проблемақәак аԥсҭазаараҟны ирыманы, рдунеихәаԥшышьа зынӡа даҽакала иҟоуп. Атәым ҳәынҭқарраҿы уанцалакгьы уа даҽакуп, аха убра ушԥарадыркыло, убра ииашаны ишԥазнеитәу, нас уажә сара сзыҳәан абри Ҭырқәтәыла ҳахьыҟаз иааинырсланы сцена ҟарҵеит. Абри ҳара Аԥсуа театр аҿы ҳахьыхәмаруа ҳасцена ԥшьыџьара иушар хәҭак акәын иҟаз. Арепетициа ҟамҵаӡакәа актиор амни аплощадка иҽанрааланы, амизансценақәа роума, аиҭанеиааирақәа роума, ани зегьы, абри зегь ԥышәароуп. Абри зыԥсы ҭоу, лабҿаба, еицәажәарала, еибабарала ишьақәгылоу ҟазароуп, нас, атеатр асценатә ҟазара. Убри аҟнытә уахык иахәаԥшуа аспектакль ахәаԥшыҩцәеи адырҩауаха иахәаԥшуагьы ргьамақәеи рыхәаԥшышьеи еиԥшӡам. Қәрала еиҟарамзаргьы, убригьы аныԥшуеит. Аиҳараӡак нас тәым џьара атәым милаҭ анахәаԥшуа, зынӡа даҽа гьамак, даҽа блак ала иахәаԥшуеит. Абарҭқәа зегьы актиор, абри аԥра аԥша аҽақәыршәаны ишныҟәо еиԥш, актиор асценаҿы иныруазароуп абри ахәаԥшҩы игьама, иахәаԥшышьа, идикыло, игәамԥхо, игәаԥхо, убри иҽақәыршәаны дцароуп. Убри аҟнытә ииашаҵәҟьаны Даур иазгәоуҭеит, ари ԥышәара дууп. Ҳаиҿцәажәара хыркәшо ҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп иахьа ҳастудиахь шәахьааиз азы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит иахьа сасцәаны ишаҳҭаз Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр актиорцәа. Абзиаразы.